فائنلی منگلا ڈیم نا پانی 1242 تک پہنچی گیا۔ جیسا ہی 1242 پر پہنچیا، ارد گرد نی جیڑی آبادی ہے سی اے جی، سکول سن، کار سن، مسجداں سن، او اس پانیاں نے اندر آئی گیا۔ سملوٹھا سکول او بھی اس ویلے پانیاں نے بالکل اندر ڈوبی چکیا۔ تے اے نال ہی تساں تکو سکول نی مسجد ہے، اے بھی بالکل اس ویلے چھتا تکر ڈوبی ہوئی ہے۔ جو ہی پانی 1242 پر آیا جی، پانی جیڑا ہے جی، او آبادی چ گھسنا شروع ہوئی گیا۔ اے تساں تکو تساں نظر اچھنے ہوسن کار، اے تساں پورا تکو اے پورا دیہات نے۔ تے او تھوڑا جہا پانی چڑھیا نا، تے اے دیہات، اے کار سارے اس پانیاں نے اندر ڈوبی جاسن۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں خدمت فیر حاضر آں جی نئی ویڈیو کی نی تا۔ اس ویلے جیڑا میں موجود ہاں جی، او سملوٹھا بند پر موجود ہاں۔ ادھر تساں کی بند نظر آئی رہیا ہوسی اے، ادھر پا جاؤ، ادھر بھی تساں کی بند نظر آئی رہیا ہوسی اے۔ کافی ٹائم سو اساں تساں کی منگلا ڈیم نیاں ویڈیو چیک کرائی رہے ساں اور تساں کی بائی رہے ساں کہ منگلا ڈیم نا پانی جیڑا ہے جی او اس لیول تک پہنچی گیا، اس لیول تک پہنچی گیا، ہور کتنی گنجائش رہی گئی فل لیول تک پانی پہنچنے کی۔ فائنلی منگلا ڈیم نا پانی 1242 تک پہنچی گیا۔ جیسا ہی 1242 پر پہنچیا، ارد گرد نی جیڑی آبادی ہے سی اے جی، سکول سن، کار سن، مسجداں سن، او اس پانیاں نے اندر آئی گیا۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنا ہوسی اے سملوٹھا سکول، او بھی اس ویلے پانیاں نے بالکل اندر ڈوبی چکیا۔ تے پانی ہی پانی اس نے اندر ہوئی گیا جی۔ اے تساں تکو تساں نظر اچھنا ہوسی اے سکول، دو منزلہ سکول ہے، پہلی منزل اس نی تقریباً ڈوبی چکی ہے۔ تے پار تساں او لیناں جی نظر اچھنیاں نا، 42 لیول اتھا تک جانا ہے۔ تے اے نال ہی تساں تکو سکول نی مسجد ہے، اے بھی بالکل اس ویلے چھتا تک ڈوبی ہوئی ہے۔ تے نال ہی او اوپر تساں تکو تساں نواں سکول نظر اچھنا ہوسی اے، او بھی پانیاں نے اندر ڈوبی چکیا ہے۔ اتھے اگے اک بندہ ملیا، اس ایہہ ہے کہ پانی جیڑا ہے جی، او فل لیول تک پہنچی گیا، 1242 تک۔ ویسے تساں ویڈیو چیک کری رہے ہوسو منگلا ڈیم نی، اتھا جیڑا لیول ہے نا 1242، او تاں فل ہے۔ اتھے ذرا کی اوپر پانی جانا، تاں فیر پانی جیڑا ہے جی، اتھوں نیچے گرنے نا خدشہ ہے۔ باقی اے ایریا تساں تکنے سو، اتھا اس ویلے پانی اچھنا جسا فل لیول تک پانی لگا جانا ہے۔ تے نال او تساں تکو، تے تساں کی نظر اچھنا جی وچ گیٹاں نے تھمبے، تے گیٹاں نے تھمبے تے بالکل ہی ڈوبی چکے۔ تے دیوار تے دسنی کوئی نہ کہ اتھا دیوار کوئی ہے سی اے یا کونی سی اے۔ تے باقی اے تساں تکنے سو، تے اے تے بند بدھا گیا ہے، تاکہ اتھا پانی نہ اچھا۔ تے او پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی بند، اتھوں وی او موٹر سائیکل گزری رہیا مٹھا مٹھا، تے او بھی اتھا بند بدھا گیا سی، تاکہ اتھا اگے جیڑی آبادی ہے جی، او اتھوں گزری تے اگے پچھے جائی سکے۔ تے ادھر ادھر پھرو، تے اے بند جیڑا جانا ادھروں اگے کھیری والی سائیڈ، خادم آباد والی سائیڈ جانا ہے۔ باقی اساں اتھوں ہن سکول نے اندر تے نہ جائی سکنے، کیونکہ اے جیڑا ایریا ہے جی، اتھا پانی ہی پانی ہے۔ اور اگر جاساں وی تے ڈوبی ہی جاساں۔ گیٹ نی تساں صورت حال تکی کہ گیٹ کتنا ڈوبی گیا۔ ظاہر اساں پانیاں نے اندر جاساں، اساں تاں ڈوبساں۔ باقی اساں کوشش کرنے آں کہ اس طرح کوئی راہ لوڑاں، تاں اساں تساں کی اندروں جائی تے اس سکول نا وزٹ کراں کہ سکول نی صورت حال کیا۔ اساں روڈو روڈ اس ویلے آئی گئے آں جی سکول نے بالکل سامنے، اور بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنا ہوسی Government Boys High School Samlotha۔ اے جیڑی بلڈنگ ہے نا جی، اے نئی ہے۔ تے ادھر تکو تے تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے پرانی بلڈنگ، تو پرانی بلڈنگ نے نال اگر تساں تکو تے اے تساں نظر اچھنا ہوسی اے پانی ہی پانی۔ اے جیڑا پانی ہے نا جی، اے منگلا ڈیم نا پانی ہے۔ تے نال ہی اگر تساں تکو تے تساں کی نظر اچھنا اے بند، اے روڈ جانی نے ادھروں اگے گرائیں چ، اے پار تساں تکنے سو کار شار تساں نظر آئی رہے ہوسن۔ تے باقی ہن جلنے آں جی سکول نے اندر۔ اس ویلے اساں سکول نے اندر آئی گئے آں جی۔ تے اے تساں تکو تساں نظر اچھنی ہوسی اے سکول نی نئی بلڈنگ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ ادھر تساں تکو اتھا صحن ہے اس طرح، تے کافی بڑا صحن ہے اس طرح۔ تے او پار تساں نظر اچھنی ہے پرانی بلڈنگ، تے نویں بلڈنگ تا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، تے پرانی اس تو زیادہ خوبصورت سی اے۔ ظاہر ہے ہن منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی گیا، اس نی ہن اس طرح نی صورت حال تاں نہیں رہنی جسا نویں بلڈنگ نی ہے، کیونکہ او ہن ہوئی گئی ہے بیکار۔ جب پانی لہنا، فیر اس نی دیکھ بھال کیتی جانی ہے۔ ظاہر ہے ہن پانیاں نے اندر اس نی دیکھ بھال کسے کیتی جائے۔ باقی ہن جلنے آں، تساں کی نیچے نچلی عمارت نی طرف اساں جائی رہے آں جی۔ تے اے سائیڈ تساں تکو تساں نظر اچھنا ہوسی پانی ہی پانی۔ تے ہن اساں سکول نے اندر انٹری کرنے آں۔ تے ماشاءاللہ تساں سکول تکو رنگ شنگ جیڑا اس ویلے اس کی کیتا گیا سی نا، او تے بہت ہی خوبصورت کیتا گیا سی۔ اس حصے تک کوئی پانی تساں کی نظر نہ آئی رہیا ہوسی اے۔ تے اے تے صاف ستھرا ہے۔ او اوپر تساں تکو تساں نظر اچھنا ہوسی اے سکولے نا بورڈ۔ تے ادھر ادھر پھرو، تے اے سلا جیڑا ہے نا جی، اے مندرا ہے۔ اتھا تے اس ویلے پانی ہی پانی ہے۔ او پار تساں تکو تے تساں کی نظر اچھنا اے سکول۔ تے سکول جیڑا ہے نا جی، او تے پانیاں نے اندر بالکل ڈوبی گیا۔ اتھے ادھر پھرو، تے اے دکھو تساں کی نظر اچھنی ہے مسجد۔ جیڑی مسجد ہے نا جی، او وی چھتا تک بالکل ڈوبی گیا۔ باقی بوٹے شوٹے تساں تکو، تے بوٹے وی اندر ڈوبی گئے۔ او پار امروداں نے لگے سن بوٹے، او وی اس پانیاں نے اندر ڈوبی گئے۔ ادھر تساں بوٹے تکو، اے وی پانیاں نے اندر ڈوبی گئے۔ سارا سکول جیڑا ہے سی نا، او پانیاں نے اندر ڈوبی گیا ہے۔ تے تساں کی جلاں ہور اگے، تے ادھر تساں ادھر پھرو، ادھروں اگر تساں چیک کرو، تے اے پانی تے تساں کی ادھا بالکل نال نال نظر آئی رہیا ہوسی اے۔ تے ادھر اگر ادھر پھرو، تے ادھر تساں کی نظر اچھنا ہے برانڈا۔ تے برانڈا جیڑا ہے نا جی، او وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈوبی گیا ہے۔ اے جیڑی بلڈنگ ہے نا جی، اے اس نا پہلا چھت ہے۔ تے اتھی اساں اگر اپر چڑھاں، دوئے چھتے پہ جاں، تے اس نی جیڑی صورت حال ہے نا، او ڈفرنٹ ہی ہوسی اے۔ تے او پار تساں تکو تے مسجد تساں نظر آئی رہی ہوسی۔ مسجد جیڑی ہے نا جی، او اس ویلے پانیاں نے اندر بالکل ڈوبی گیا۔ اس نے دروازے جیڑے ہے نا، او تے نظر ہی ہن کونی سے۔ تے باقی او گیٹاں نے تھمے، تھمے تساں تکو ذرا ذرا نظر آئی رہے، کچھ ہی انچ۔ تے باقی ادھر ادھر پھرو، تے اے تساں نظر اچھنیاں سیڑھیاں، سیڑھیاں ہن پتہ نہیں کھلیاں یا کونی۔ حالات ایہہ لگنے کہ بند ہوسن، او تاں اپر ہیاں۔ تے اے نیچے تساں تکو، اے پانی نے منگلا ڈیم نا۔ سیڑھیاں اساں اپر چڑھی جانے آں، چڑھی جانے آں۔ سکول نہیں ختم ہونا پیا۔ سکولا ہی بدھا گیا لیرے نال۔ تے لیرے اساں نے بدھی رہندے کھول ہونا سی۔ اتھی واپس جلنے آں اساں نیچے۔ سکولے نی چھتا نے اساں اپر گئے آں جی۔ پر اتھا لگا سی تالا، تے اساں آئی گئے آں واپس۔ ہن اتھا میں لگے تکے امرود، دل تاں بڑا کرنا کہ امرود کھوہی تے کھاواں، پر اتھا جاون نہیں ہونا ہمارے کولوں، کیونکہ امرود بڑے دور ہے، جگہ بڑی مندری ہے۔ تے اگر میں ذرا کو وچ گیا ہاں، تے نکے تک ڈوبی جاساں، نکے تک میں نہ ڈوباں نا، تے کم ہی سیدرا ہی ہوئی جائے۔ تے امرود وی جیڑے ہیں جی، او وی سوہے سوہے، کہہ کریے، پر اتھا پہنچن نہیں ہونا، نہیں تے میں لگا جاواں کھانے واسطے۔ تے سکولوں اساں نکلی نا، تے اس ویلے بڑی آئے آں جی گرائیں وچ۔ بیک سائیڈ تساں تکو تساں نظر اچھنے ہوسن گھر، تے ادھر تساں تکو، ادھر تساں نظر اچھنا ہوسی اے پانی ہی پانی۔ جدھر جدھر تساں تکسو، تے تساں کی پانی ہی پانی نظر اچھسی، ہور کوئی چیز نظر نہیں اچھنی۔ او پار تساں پہاڑیاں جیڑیاں نظر اچھسن نا، او وی تساں کی اسلام گڑھ نی نظر اچھسن، او وی اس ویلے بڑیاں دور یاں۔ تے ادھر ادھر پھرو، اے تساں کی نظر اچھنے ہوسن کار، اے کار جیڑے ہیں جی بالکل پانیاں نے کول کال ہے۔ تے ادھر ادھر پھرو، تے اے تساں تکو جی منگلا ڈیم نا پانی آبادی چ وی بڑی گیا۔ اے تساں تکو اے کوٹھی، اے کوٹھی جیڑی ہے نا جی، منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہی ہے۔ اتھا عوام وی رہی رہی ہے۔ اے جیڑے بندے اتھا کھلتے ہوئے نا، اس گھرے وچ ہی رہی رہے۔ جو ہی پانی 1242 پر آیا جی، پانی جیڑا ہے نا جی، او آبادی چ گھسنا شروع ہوئی گیا۔ اے تساں تکو تساں نظر اچھنے ہوسن کار، اے تساں پورا تکو اے پورا دیہات نے۔ تے او تھوڑا پانی چڑھیا نا، تے اے دیہات، اے کار سارے اس پانیاں نے اندر ڈوبی جاسن۔ بانے کہ اے جیڑا پانی ہے نا جی، اے 1242 پر ہے۔ ذرا اتھا جیڑے لوک رہی رہے، انہاں کی پتہ ہے کہ اس ویلے اے لیول کہہ چلی رہی ہے، اگے وی پانی ذرا چڑھنا رہیا، تے انہاں کی پتہ ہے پانی کتھا تک جانا۔ تے باقی اساں ڈیم وی تکیا، ڈیم نی جیڑی صورت حال ہے جی، ڈیم بالکل فل ہے۔ اگر ذرا کو ہور پانی اپر چڑھنا نا، تے پانی اس نے اپروں بگنا شروع ہوئی جاسی اے۔ اس منگلا ڈیم نے پانی تساں تکو، تے کافی خزانہ وغیرہ وی آیا۔ زیادہ تاں فوم ہی آیا، کچھ جتیاں اس نے نال وی۔ اگر تساں تکو تساں نظر اچھنیاں ہوسن شیشیاں ہوئیں، تے شیشیاں وچ انہاں نے پتہ نہیں دوائیاں نی شیشیاں ہیاں یا کیس نیاں ہیاں۔ اساں تاں آنے کوئی اساں خزانہ لبھے، تے خزانہ تے لبھنا کوئی نہیں ہے۔ ہور وی چیز اتھا آئیاں، جتیاں جیڑیاں آئیاں، او وی پھٹیاں ہوئیاں آئیاں، کوئی نویاں شویاں نہیں آئیاں ہوئیاں۔ تے باقی اے کار تساں تکو، اے کار جیڑا ہے بالکل اس پانی نے اندر ڈوبی گیا۔ اس نے وچ تساں تکو کافی پھلاں شلاں نے بوٹے لگے۔ اگر پانی چڑھیا ذرا، اے بوٹے، اے کوٹھی، سارا کچھ بیکار ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر ہے۔ اج کہڑے علاقے آئے ہو؟ اج اساں آئے نے جی سملوٹھا میرا۔ سملوٹھا میرا۔ تو ہاں۔ پار ہے پوٹھا۔ پوٹھا جی۔ پوٹھا تاں میں لگنا سارا ڈوبی گیا۔ او ڈوبی گیا، کچھ چند گھر ہی بچے اپرے سرے پر۔ تے سملوٹھے نا کہہ بنے ہوئے؟ سملوٹھے نے جیڑے تک گھن، تقریباً 15، 20 گھر جیڑے آسن گھن۔ جی۔ تے سارے فارغ ہوئی گئے۔ اے آخری گھر ہے، لالے آدمی نا بچیا وہا۔ اے وی ادھا ہن ڈبی گیا۔ اوہ کچی کندھ ہے نا۔ جی۔ اتھے تک 450 ٹرالی سٹی نے تے اس کی بھرائی کیتا ہے۔ بھرائی کری تے اک دا مکان تھوڑا بچیا وہا۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ ہاں، ویسے سیم وچ ہے، ادھر سروس سیم۔ تے کہہ بنے، کتنا ہور پانی اوپر چڑھی اچھا تے اے گھرے وچ پانی بننا؟ تقریباً اس گھرے پانی بننا، تقریباً 3 فٹ چاہیے نا ہور۔ 3 فٹ۔ تے باقی گنجائش کہہ رہی گئی ہے پانی آنی ہور؟ 9 انچ دسنے۔ 9 انچ۔ تے باقی اوہ پچھے اساں گھر تکنے، اوہ تاں ڈبی گیا۔ پھری گیا سارا۔ اوہ پانی وچ چکری ہے۔ ٹھیک، تے باقی اوہ اوپر اساں گراں تکنے، کافی تگڑا گراں ہے۔ اے 50 جانا۔ اوہ 50 چ ہے؟ اوہ 50 چ جانا سارا۔ صحیح۔ باقی پانی کہہ بنے؟ ہن ذرا پانی تے کھلسی، ہن ہور تاں نہیں چلن گیا؟ اے 50 جی انہاں ٹارگٹ دتا وہا، سٹل خطرہ ہے جیا کہ بارشاں نا پتہ نہیں، موسم خراب، کس ویلے وچ انہاں 50 فٹ ہے نا، اوہ چاڑھی سکنے ہو۔ اگے اے سننے چ آیا کہ گنجائش دتی انہاں نا، انہاں آخیا تساں نی اپنی مرضی، 50 چ انہاں معاوضہ کری دی جڑیا، پاویں رہو تے پاویں جاؤ۔ اگے اے سنتا کہ انہاں جیا پانی چڑھنا سی، اوہ 40 تک چڑھنا سی۔ اے جیا 2 فٹ چڑھیا نا، اے بارشاں نی وجہ سے چڑھی گیا۔ جی، اساں تک اتھن پار جانے ساں، پر نویں آبادی بنتی ہوئی۔ جی۔ اے ساری 50 چ ہے۔ کوٹھیاں 300، 400 تکیاں سن، اے ساریاں 50 چ۔ انہیں منع کرنے نے باوجود ہی 50 چ بنتیاں۔ تے پھر 50 چ خطرہ ہے، سٹل خطرہ ہے جی، راتی چڑھیا ستیاں پانی چڑھی سکنا۔ پچھے جے اساں ویڈیو بنائی تو منگلا ڈیم جڑا ہے سی نا، بالکل سکا ہویا سی۔ سکا سی۔ کوئی امید آس وی کون سی ہے کہ پانی اس لیول تک پہنچسی۔ پہنچسی، اے تو حقیقت گل ہے، اساں ستے رہنے نے نا۔ تو جے اساں صبح جاگے آں، تو پانی تکیا تو چڑھنا شروع ہوئی گیا، تو راتوں رات اتھے تک پہنچی آیا۔ پہنچی گیا، اے گل ہے۔ اساں کھا وی سی نا۔ اساں کل وڑی تو ہور جڑیاں چیزاں مطلب آئیاں اس پانی نے اندر، اتھے جانے ہونے ساں، ویڈیو شیڈیو بنانے ہونے ساں، تو اساں آنے ساں کہ اس لیول تک پانی نہیں جان گیا۔ نہیں جان گیا۔ تو پھر وی چڑھی ہے۔ چڑھی ہے۔ تو ہن پچھے 8 فٹ ہے تو حکومت نہ ہی چاڑن دا اساں تے۔ 8 فٹ یا 8 انچ؟ 8 فٹ جڑا۔ اچھا، 50 نہیں، 150 نہیں بھائی۔ باقی 9 انچ تو 400 نہیں، 400 نو، اول راتی چڑھی جیسے موسم خراب ہے، بارش پئی گئی تو آئے ظاہر ہے موسم ہی خراب ہونا دو پیا۔ انچ ہور بالڈو وی چڑھی سکنا نا۔ تے ظاہر اساں اے آخنے آں جی، ارد گرد جڑے لوک رہی رہے انہاں 50 لیول نے، اوہ انہیں خطرہ، اپنا ٹھکانا اگے پچھے کری کنو۔ سٹل خطرہ تے ہے۔ راتی جاگنے رہو سیاہے نا، اے سٹل نا، خطرہ ہے، کوئی پتہ سویلے اٹھو تے کھٹاں اپر ترنیاں ہون۔ اے ہونا سی خطرہ ہی ہے، جیڑا 50 وچ ہے تے سٹل خطرہ ہے۔ ہن اے مکان اوہ ذرا نہیں وارنی وغیرہ لبیاں ہوسن۔ اوہ ڈیرے نے دو بنتے۔ ہاں، اوہ پاس ہاں تک ہے۔ 50 وچ۔ ٹھیک ہے نا؟ یہ تو ویسے ہی مالے بعد ہی بنتا ہے۔ ہاں، یہ بعد ہی بنتا نا۔ ذرا بعد ہی آپوں بنانے، پھر غلطی اپنی ہے۔ ہاں۔ تے کتنے زیادہ لوکاں عوام جہڑے نا، 50 چ بنائی کنے مکان۔ انہیں پتہ سی 50 ہی ہو۔ انہیں اس شک اس نے جے 42 بھی نہ کوئی پورا ہونا۔ کرسن ہے ظاہر ہے، جتنا انہاں انہیں دتے معاوضے۔ دتے بھی نا، او کتھا چھوڑنے ماسٹر جی، او تو کرسن ہی ہے۔ تارو پٹی کھننے، اساں وی شکر، اس ویلے جہڑا اساں نے مکان سن، جہڑا پانی تھوڑا جیہا چڑھیا نا، تاں اساں وی خوش ہوئے، اساں نہیں چڑھنا۔ جہڑا سلیاں چ بڑیا، اولا سامان چائی تے نٹھے آں۔ قسم سیریس مانا نے۔ ظاہر عوام وی آخنی سی، اتھے میں تکیا ہور وی کافی گھر جہڑے ہن، تھوڑے جیہے اٹھی اٹھی نا، اپر جے تے بنی گئے۔ سلیاں چ پانی بڑیا نا، اولا اساں نٹھے نے، نہیں تے نسنے چاند کون نہیں تے انہاں نسنا کون سی یار، بجھنے ہو نا۔ نہیں تے اس دا چاچا یوٹیوب پیسے تے نہیں تاں وی نہیں نسنے۔ چاچے نا مقبرہ بنتا ہے۔ دل کرنا سی جانے نا چھوڑی مقبرہ۔ پھر اساں اتھے قبراں جانے ہاں، دعا منگنا۔ مکان سٹل خطرے چ ہے۔ ہاں۔ سیم نہیں، اس نے پتھر، اتنی سیم ہے نا، مکان ٹہی بھی سکنا۔ ایہ گل۔ رہی رہے تھے۔ ہاں، بالکل۔ پھر تاں کون خاص طور پر نہیں چھوڑنا، ماسٹر جی، بڑی مین جہڑی چیز سی نا، او ہے بچیاں دی۔ کیونکہ گیٹوں باہر لیکن پانی آ، پانی آ، کوئی پتہ نہیں، انہاں تے 24 گھنٹے خطرہ آ۔ سٹل خطرہ ہے۔ کیونکہ میں اللہ سکول والے ماڑے تے جان لگا، میں تھلا پانی تکیا تاں میں نٹھا آں۔ میں کوئی پتہ نہیں کہڑا لاٹی پی سی۔ ہاں، کیا پتہ؟ جلدی نکلو ہے۔ جلدی نکلو۔ تو ویسے سکول نہ جانے دے تاں سکول نہ، میں سکول بڑا جانا رہیا، میں سکول جانا رہیا میں۔ سکول ہے بھونگے، پتہ نہیں جائی جائی تے اتھے شوکر جانے رہے نا۔ شوکر اس نے پانی سی، کیا کرنا؟ شوکر ہی پانی سی۔ جانے رہے سکول ہے۔ ساڑے سکول والے شوکر پانی کونی سانا جی۔ اساں سملوٹھا ہی موجود ہاں، ہن اساں تھوڑی جگہ چینج کیتی ہے، تھوڑے اساں اگے آئے ہاں۔ اتھے جہڑی صورت حال ہے نا جی، او وی اوہی ہے۔ اس ویلے اساں جہڑے موجود ہاں، او بند نے اپر موجود ہاں۔ ادھر تساں تکو، ادھر تساں کی پانی نظر آئی رہیا ہوسی۔ ادھر تساں تکو، ادھر تساں کی پانی نظر آئی رہیا ہوسی۔ سائیڈاں تساں تکو، تساں کی آبادی ہی آبادی نظر آئی رہی ہوسی۔ تے اے تساں تکو اے گھر تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے گھر جہڑا ہے نا جی پانی نے بالکل اندر ہے، پانی انہاں نے بالکل دیواراں نال اٹیچ ہے۔ او پچھے وی تساں کی گھر نظر آئی رہیا ہوسی، اس نے نال وی پانی لگا ہوا ہے۔ ادھر تساں ادھر پھرو تے اے آلا وی گھر تساں تکو، تے اس نے نال وی تساں کی پانی نظر اچھنا ہوسی، پانی اس نے بالکل نال لگا ہویا ہے۔ اتھی اگے جاؤ تاں او تساں تکو گھر، او تاں بالکل پانی نے اندر ڈبی گیا، تاں اس نے نال یا بوٹے تساں تکو، تساں نظر اچھنی ہوسی ٹینکی، ٹینکی جہڑی ہے نا جی، او وی پانی نے اندر ڈبی گئی ہے۔ ایہ جا گراں ہے نا جی، ایہ پانی ذرا کی ہور اپر چڑھے، ایہ بالکل پورا گراں اس پانی نے اندر ڈبی جانا۔ ایہ بند جہڑا ہے نا جی، ایہ تاں 50 لیول بنتا ہے۔ پر ادھروں اگر تساں تکو، او اگر فٹ وی کوئی پانی اپر چڑھی جانا، تاں اس پانی نے اندر اے گراں ڈبی جانا اے۔ اس وجہ سو بار بار الرٹ وغیرہ جاری کیتے جانے کہ جہڑی آبادی ہے جی منگلا ڈیم نے ایریا وچ یا منگلا ڈیم نے پانی نے اندر اچھنی اے، او کسے سیف جگہ لگے جان، کیونکہ اس پانی نا کوئی پتہ نہیں ہے کہ راتوں رات پانی کتھے پہنچی جائے اور کتھے تکڑ لئی جائے۔ کیونکہ اچانک سسٹم ہونا ہے، پانی اچانک اچھنا تے پانی اچانک اتری جانا ہے۔ تاں اچانک پانی ماڑے لے 10 تکڑ فٹ وی تکڑ جانا ہے۔ اے نہ اساں ستے ہوئے ہو تاں سویلا تک ساڑی کھٹاں جہڑیاں ہینگیاں او ترنیاں ہون۔ تے اس وجہ سے او بندہ اپنے آپ کی پہلی سیو کری کنے، اگر اچانک کرنے سو تاں اچانک کرسی ہے تاں ظاہر ہے پھر اس طرح سسٹم ہی نہیں ہون گیا، سارا کجھ ڈبائی رہسو تاں پھر کیا فائدہ ہوسا؟ اس وجہ سے پہلی اگر تساں پانی نے اندر اچھنے ہو تاں کسا سیف جگہ لگے جاؤ، پانی سے لتھا تاں مڑی تے اتھے واپس آئی جائے۔ تاں 1242 لیول جہڑا ہے نا جی او ہن پورا ہوئی گیا۔ تاں ہن 8 ک فٹ گنجائش رہنی ہے، ڈیم وچ تاں گنجائش کونی رہنی ہے، پر اس ایریا وچ جہڑی ہے نا جی او 8 ک رہنی ہے۔ ہن تساں تکو اس لیول تک پانی جانا یا نہیں جانا۔ حالات تاں ویسے کون دسنے کہ اس لیول تک پانی جاسی ہے، کیونکہ پچھے جے جونا پانی جا چڑھیا سی نا، او 42 تکڑ ہی چڑھیا سی، اس تو زیادہ کون چڑھیا سی۔ چلو اساں دعا ہی کرنے آں کہ اللہ تعالیٰ بہتر فرمائے۔ تاں نال ہی تساں کہ نئی اجازت، اس دعا نے ساڑی خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے آں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔